अरे यार, ये मांग्यो ने गटल्यो, आज दन तक टेम पे नी आया। कई वात है यार, हैं? हमेशा फोन लगाई ने बुलावणो जरूरी। मारा पैसे यूं तो नीट नीट बैलेंस नी लगावे, ने मु खुद बैलेंस लगावणो पड़े, वो पया वारो। एक फोन लगाऊं ने हाला कट दे के एक घंटी नी जावे ने तोकी ले। अब क्या फोन ही लगवा, आई जागा परबारा। आता ही के सा मांगेगा, देख जो। दर्शकों, वीडियो हाउ लागे, नी लागे, लाइक कर दो, ने कमेंट में बता जो के वीडियो कसी लागी। जो उनके कारण मैं अगली बार ध्यान राखांगा के वीडियो में कई कमी है तो कमी पूरी करांगा, ठीक है? वीडियो शेयर कर दो। का रे कार्या, तारे हर बार को कई करे हो है? माने हर बार क्यो तो कि मैं आवां वणती पेला माके सा सईजे, जदीस मैं मोड़ो करां, ने तू है के सा ई नी वणई रखे करे है। का रे बेटी का बाप, एक दन ती टेम पे नी आया, ने फेर को के माके सा सईजे। ताका भाई जी ने नौकर लई मेल्या वे कोनी या, के अतरो सा मांगो थी आता ही के। या घर में पग नी मेल्यो ने सा सा हाको करता करता हो, है नी? ने पत्ती तो ताके घर में फैक्ट्री लागी री तो वां ती लई रा मी रोज, ने अशा ऊपर पड़ रा माके, के सा नी लावे, सा नी लावे। ने हाँ, आज कड़े या घरे आता के सा मांगे तने, ये लाल लटा उबा हुई जाए, एक हीज दऊंगा तो मत राड़ा लाकी दूंगा, है ना? हाँ। वाह, नी पावे तो पेला में तो मांगे करे, कोई काल नी पड़ी के मांगे करे। तो पहले ही पीने आतो नी, या कई बकड़ा कई केवाड़े के मार पे, हैं? अरे कारू, अरे तो हम तो मानी जावे थोड़ी थोड़ी बार में यार। बल्ले चल चल, आपड़े तो बेठां, आपड़े वातां सीता करांगा। अरे यार, कई आदमी यार तू, थोड़ी थोड़ी वार में रीसां भरवा लागी जावे। हरक, बैठ अबे। अरे यार कारू, थोड़ोक नीचे बैठ जाए यार, मु थोड़ीक टांगा लंबी कर लूँ यार। एक एक आदमी काई एक एक तोपा लई ने ऊपर वणा के तो। घरे काका बुलावणा है? पामणा वेट करी लई तो। पामणा सार करावे। पामणा ते हाथ मरावे ने घर का ही काटे, अशो काम करावे तो। अरे कमर भी हिदी कर ले यार, हुई जाऊँ थोड़ोक। ए, ए गटिया ए, नम्यो नी तो कमर भांगी दूंगा, हाँ। टांगा लंबी करवा की बात हुई अपने। कोई बैठवा के बल्ले, हुवा के बल्ले नी लई मेल्यो मासो। तीन जना आराम से बैठी सके अण पे, पर तो एकला बैठवा दी, वो घणी बड़ी बात है, हाँ। कोई या हुवा बल्ले नी बुलायो। एक वो मांग्यो तो या लई दौड़े ने बिसार वणी मासा पे ने रजिस्ट्री कराई ली वे कोनी कई। अशो आई ने अशो आड़ो पड़े वण पे। कणेस नी हुवा दे, बैठवा दे ना हुवा दे। ने तू अलग वण के को मत वण, हाँ। मने सूट दई मेली मने तो, तू खुद है शहंशाह मत समझ। कमर भांगी दूंगा मु, हिद्दी कर ले वापस कमर है। ले बस, बेटी को बाप। इनके घरे काका हो, कई नेमका लगावे हो। अरे, तने वणा बा की नई दुकान देखी कई? अरे, काले मु गयो वां, ने असा प्यार थी, असा मीठा मीठा गुलाब जामुन मजो बोले वी। ओहो हो, असा मीठा मीठा बोले के गुलाब जामुन की चाशनी फेल वणा क्या मु। ने मु कही रखे, आपड़े नई दुकान खुली, ने या ती सीज वीज लई लो। जो मने क्यो, लो, गऊं वऊं लई लो, इनविजिबल गऊं है मारे पास, लई लो। जो असा कड़ा कड़ा मक्या मजो हरक्या वी, असा टेगड़ा मजो ऊपर पड़े, अड़क्यो टेगड़ो पड़े नी असु। और पूछे मती रे, नीट नीट आयो मु। अरे थोड़ीक वार और ऊभो रई जातो नी, मारे घमेड़ी देता भाई कर माता के, लाकड़ी वाकड़ी। ए, अरे यार कार्या, असा लापरवेड़ा तो होण लागे यार। मान्यो के वी बा थोड़ा कड़क स्वभाव का है, पण असी तो नी करी होगा वणा ने। अरे तो कई मालूम रे। अरे देख, मारा जीसा के ने वणा के कतरो व्यवहार है, ने रोज वी दो दो बीड़िया पीवे वणा पे ती, ने मु काले बंडल लेवा चली गयो ने वणा पे ती, तो मारा जीसा है नी ओळखी रे वी, हैं? अशो तो डोकरो, अब खड़ा कई काम होण लागे, बूढ़ो आदमी है। बस, चल छोड़ तो। अरे मैं कई रयो तो के, थोड़ा मैं तो रवड़ी आता, एकादी बिंडल विंडल जा सालता अंडे ने, थोड़ा फूंक मार आता, प्रेशर नी बन रही है यार, नरा दन हुई ग्या। थारा भाई जी रवड़ी रहता वहाँ, हाँ, काले एकादी पर देखी लियो नी, तो पून लाल कर देगा ये। असी दवा देगा वी, मात्र प्रेशर एक ही सामने काट देगा ये। मालूम नी पड़ेगा कि आई के गई, हाँ। अरे, काले रवड़ी रहता है तो, अब तो डांगरिया में घूमी जावी, गुलाब जामुन, पूड़िया, कड़ा कई, कड़ा कई खाता फर रया वेगा। चल, चल, आपड़े तो एक ही बार में एक एक पीने आवांगा, थोड़ीक थोड़ीक, एक एक फूंक काढ़ आवांगा ने, धुवाणो काढ़ आवांगा थोड़ोक। चल, चल। थारा भाई जी तो गया ने, माका भाई जी तो गामे से नी, वे तो कूड़ा मार में घूमता ई वे रे। ने वणा ने देख लियो नी, तो अतरी डांगा की देगा अतरी, के पूछे मती। ए, तू कणाक मरावेगा है। रेवा दे, माके तो नी पीनी बीड़िया बीड़िया। ने बीड़िया को नाम कतरू लई रो तू, है? अशी शिक्षा लिए तने करे हैं? तारा भाई जी ती एकादी, तारा भाई जी की अण खुल्या में पड़ी रहती होगा तो वां ती मार लेतो होगा तू तो, है नी? ए, बीड़िया बीड़िया ज्यादा नी करेगा, हाँ। 30 नंबर बीड़ी, ने सफलता की सीढ़ी। अतरी कामयाबी बीड़ी हुआ, के पूछे मती। ए, साल, साल, तो थारी दोस्ती की कसम। अगर तू मारे अंडे नी साल्यो तो थारी दोस्ती की कसम। ए, ए, यार, खुला कर यार, मु तो बीड़िया बीड़िया पेता नी आवे यार, ने कणा के खावा रुकी मेली जावेगा, मु तो खावा साले ने। ए, मु तो पेता नी आवे यार, तू तो खुला कर भाई, का रे, मु तारे मेली भी दूंगा एकादी, तू खुला कर दे यार। साने साने खिसकी जाऊं। ने हाँ कारू भाई, थाए भी कसम है पर दोस्ती की। हाँ, साने साने मत हरको, ने सालो माके अंडे। दर्शकों, बीड़ा पेणी घणी गलत बात है। बीड़ा, सिगरेट, तंबाकू, विमल, पान, गुटखो वगैरह वगैरह सब घणी बुरी लत है। ना आप लगाजो मत। ने मैं तो कई व्यसन व्यसन नी करां नाको। मैं तो खाली मतलब टाइम पास वीडियो बणावा बल्ले कई रया है। माको उद्देश्य असो कोनी कि आप बीड़िया पीता हिकी जाओ कदी। हाँ, तो ध्यान राखजो। हाँ तो वीडियो शेयर करजो, ओहो वीडियो लाइक करजो, ने बीड़िया तंबाकू मती करजो, ने घर का रे देखी जा तो मालूम ही पड़ेगा।